Voilà, Vino le mouchon. Applaudez, merci pour votre attention. Bin voilà. C'èst tchûzi pou deûs, tchûzi mès coleûrs. C'èst tchûzi pou deûs, tchûzi mi djanre di musique, rock'n'roll, que sais-je. C'èst tchûzi pou deûs, tchûzi mi matiére. Vos vèyez, come c'èst curieux, on-a ine tchance, nos-ôtes, di conète deûs lingadjes. On-a deûs lingadjes, on-a l' patwès, on-a l' francès, c'èst l' pus grand lingadje di culture. Poqwè tchûzi ci-là, onk di lès deûs ? Bin pace qui ci-là, i nos ralôye dirèctumint a nosse culture, d'a nos. I n'a nole culture qui seûye inintèrèssante. Dji v' va d'ner in-ègzimpe qui dj' troûve bê a Lîdje, pace qui minme si on n'èst nin Lîdjwès, i n-a tot plin dès djins qui k'nohèt li Bate, tot l' monde kinohe li Bate a Lîdje, c'èst l' grand martchî dominicål, et cetera. Èt qwand on d'mande ås djins, ås Lîdjwès : « Mins qu'èst-ce qui c'èst, li Bate, li Bate ? » « C'è-st-on martchî, hin. » Qui nonna, mès djins, li Bate, vèyez, c'è-st-ine manîre di bate, di kê. Èt pwis, qwand c'èst qu'on va vèy so lès vîs, lès graveûres, dès Hollywood dès 18e siéke, dès 19e siéke, on s' rind compte qui l' pôrt di Lîdje, a ç' moumint-là, il èst là. Il èst so l' Bate. Èt voilà, c'èst çoula. C'èst pace qu'å triviès di ç' lingadje-là, po l' vèye di Lîdje, mins ossi po lès-Årdènes, pace qui dj' di ça, c'èst on grand nombe dès-Årdènes, c'èst l' lingadje qui m' ratètche a ç' tére-là èt a ç' culture-là. Dji m' mèt, a mi idéye, di tos lès scrîjeûs qui mènenut l' parole publique. Si cès djins-là ont publiyî dès lîves è walon a dès-ôtes, c'èst tot simplumint pace qu'il ont tchûzi ç' lingadje-là po scrîre cès lîves-là. Poqwè ? Bin, po totes lès rêsons qu'on vént d' dîre ossi, èt probablemint, tot simplumint, po leû prôpe plêzîr. I n' mi vént nén a l'idéye qu'i gn-a onk qui scrît è walon èt qu' ça l'emmèrde, dji n' pinse nén. D'ostant qui l' walon, i gn-a pus d'ôtes qui sont oblidjîs di l' djâzer, di l' scrîre. Dèdja, li walon, i n' sièv pus a rén du tout dins l' vîye di tos lès djoûs, dins l' vîye èconomique. Si vos v'loz scrîre a l'administrâcion, bin vos-aloz scrîre è francès, probablemint, ou è flamand, mins nén è walon. Donc, qu'èst-ce qui d'meure po rêson ? Bin, c'èst l' plêzîr di scrîre è walon. Li deûzinme rêson, c'èst probablemint li plêzîr d'èsse publiyî. Èt insi di pârti s' mèssèdje avou lès djins qui s'intèrèssent, d'ostant qui, on l' sét bin, c'èst vrémint pus aujîy d'èsse publiyî si on scrît on lîve, on tècse è walon, qu' si on l' scrît è francès. Dji m'a quand min.me bôcou rassèyî avou deûs di nos mèyeûs scrîjeûs qui s'ont mètou a scrîre è walon so l' târd, èt tos lès deûs m'ont dit qu'i s'ont mètou a scrîre è walon so l' târd pace qu'i v'lint lèyî dès traces di zèls-min.mes dins ç' sins-là, èt dès traces di walon. Mèrci, Lucien, d'awè passé dins l' Méditerranée, po mostrer vosse chance, hin, po riv'nu è Walonîye, èt mèrci d'awè rèspondu a l' quèstion pocwè scrîre è walon. Bin, on-a dèdja dit tèl'mint d' cayèts qui c'èst malaujîy di trouver dès novèles, mins ç' qui dj'a aprèsté divant di sawè ç' qui lès-ôtes alint rèsponde, ça, c'èst vrémint rassurant, ça, l'idéye da Joseph Bessy, on scrît è walon po li min.me, pace qu'a in cèrtin momint, vos-èstoz mô dins vo pê. Mètans, dji m' rapèle d'ène dès powésîyes qui dj'a scrît come ça, d'in trêt, c'èst in lîjant du Duval, di Félix Duval, donc in-ome du payis d'Èl Louviére. Èt dji sinteu qui ç't-ome-là sinteut ène saqwè come mi. Donc, ça, c'èst, on scrît po li min.me, pace qui dj'èstoz tèkié dins l' cwâr, èt i faleût djusqu'tèkié, èt dj'èstoz oblidjî di scrîre a ç' momint-là. Èt c'èst vré po l' powésîye, c'èst fwârt vré po l' powésîye, èt c'èst vré po l' prôse ossi, pace qui po l' prôse, malgré tot, i gn-a nou romancî qui n' mèt nén ène partîye du s' pitite vicâirîye dins sès romans. Èt s'i n' mèt nén ène partîye du s' pitite vicâirîye, i mèt quékes-idéyes da sène qu'i fét dîre a sès pèrsonâdjes. Donc, on scrît walon pour li. Èt nos-ôtes, lès scrîjeûs walons, on scrît walon ossi pace qu'on-z-a rapris dès bês mots d'in vijin, d'ène djin qu'on-z-a causé avou li, èt on vout stitchî cès mots-là dins in tècse. Donc, c'èst pou fé raviker dès mots qu'on-z-a trouvé dins l' dicsionêre, èt i gn-a dès scrîjeûs qui scrîjèt à pau près pou ça. Èt voilà lès deûs rèjons, à m'n-avis, pouqwè qu' mi, dju scrî walon. Mèrci, Lucien. Voilà, nos l'aragne, pas ni mou ni moche.